लसकुस दु, हाकनं छकः सकल न्यंमि भाजु मय्जुपिन्त येँ महानगरपालिकाया न्ह्यब्वया मेट्रो एफएम 94.6 मेगाहर्जय् नेपालभाषाय् समाचारमूलक ज्याझ्वः नेपाल मण्डलया निगूगु ब्व नेपाल मण्डल दबू दुने। थौंया नेपाल मण्डल दबुली धर्मकीर्ति बिहार संरक्षण कोषया सह कोषाध्यक्ष अरुण सिद्धि तुलाधर लिसे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। श्रद्धेय धम्मवती गुरुमां 90दँ क्यंगु लसताय् बौद्ध धर्मया महत्वं जाःगु ग्रन्थ अभिधम्म पाठ म्हिगःनिसें धर्मकीर्ति बिहार संरक्षण कोष, धर्मकीर्ति बिहारय् ज्याझ्वः न्ह्याःगु खः। धर्मकीर्ति बिहार परिवारया ग्वसालय् म्हिगःनिसें असार 27 गते तक सुथसिया 7 ता ईनिसें 9 ता ई तक थथे अभिधम्म पाठ न्ह्याःगु खः। च्यान्हु तक न्ह्याइगु उगु अभिधम्म पाठ ज्याझ्वःया निंतिं धर्मदेशना बिया बिज्यायेत थीथी बिहारया भन्तेपिन्त ब्वनातःगु नं बिहारं धाःगु खः। लिसें अभिधम्म पाठ ज्याझ्वलय् ब्वति कायेत सकल धर्मावलम्बीपिन्त नं इनाप याःगु खः। थ्व हे झ्वलय् वय्कःया नाप खँल्हाबल्हा यायेगु जूसां दकलय् न्हापां वय्कःयात थुगु ज्याझ्वःस लसकुस यानाच्वना। ज्वजलपा। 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 हजुर, यक्व यक्व लसकुस दु थुगु ज्याझ्वलय्। आपालं सुभाय् दु। हजुर, दकलय् न्हापां लसताया खँ ला थुगु खः कि श्रद्धेय धम्मवती गुरुमां 90दँ क्यंगु लसताय् बौद्ध धर्मया महत्वं जाःगु ग्रन्थ अभिधम्मया पाठ यायेगु ज्या जुयाच्वंगु दु। थ्व हे झ्वलय् धायेगु खःसा थुगु ज्याझ्वः गुकथं न्ह्यानाच्वंगु दु, उकिया बारे न्यंमि भाजु मय्जुपिन्त छुं छुं जानकारी बियादी। दकलय् न्हापां धर्मकीर्ति बिहारया गतिविधि छुं कनेगु लागि ह्वःताः चूलाकादीगुलिं जुजुमान नाप मेट्रो एफएम परिवारयात आपालं आपाः सुभाय् दु। आः श्रद्धेय धम्मवती गुरुमां वसपोल ला सकसियां म्हस्यूम्ह हे जुल। वसपोलया 90दँ बुदिंया लसताय् त्रिपिटक अन्तर्गतया अभिधर्म पिटक पाठ यायेगु ज्याझ्वः म्हिगःनिसें न्ह्याःगु खः। वसपोलया बुदिं धइगु ला दिल्लाथ्व पुन्हि, गुरु पुन्हि खुन्हु खः। अथे खःसां नं दशमीनिसें कयाः च्यान्हु तक थुगु ज्याझ्वः न्ह्याइगु जुल। अय्जुयाः चाहिँ म्हिगः दशमीनिसें थुगु ज्याझ्वः सुरु जुइ धुंकूगु जुल। साप्ताहिक अभिधर्म पाठ नां बियातःगु दु। थुकथं चाहिँ अभिधर्म पाठ याइबलय् थीथी बिहारपाखें श्रद्धेय भन्तेपिं पुचः पुचलय् बिज्यानाः लगभग 1.5-2 घण्टा चाहिँ पाठ याना बिज्याइ। पाठ याये न्ह्यः अभिधर्मया विषयस छुं धर्मदेशना नं याना बिज्याइ। थुकथं थुगु ज्याझ्वः न्ह्यानाच्वंगु दु। अले थुगु ज्याझ्वः सुथसिया 7 बजेनिसें 9 बजे तक न्ह्याइगु खः। अले थुगु ज्याझ्वः चाहिँ धर्मकीर्तिया फेसबुक पेजपाखें नं प्रत्यक्ष प्रसारण नं जुयाच्वंगु सकलसित जानकारी बियाच्वना। हजुर, थुगु ज्याझ्वः सुथसिया 7 ता ईनिसें 9 ता ई तक न्ह्याइगु जुल। थुगु ज्याझ्वः सीदुकथं दँय्‌दसं थुगु ज्याझ्वः चाहिँ न्ह्याना वयाच्वंगु दु। विशेष यानाः धायेबलय् न्यंमि भाजु मय्जुपिन्त थुगु अभिधम्म पाठ यायेगु ज्याझ्वः जुयाच्वंगु खः। उकिया उद्देश्ययात कयाः मनूतय्‌त छुं धयादी, न्यनामि भाजु मय्जुपिन्त। अवश्य नं। थ्व अभिधर्मया पाठ चाहिँ छाय् यात धइगु पति उद्देश्य अवश्य नं थुइकेमाः। वसपोल श्रद्धेय धम्मवती गुरुमां शासन धज धम्माचार्य, अग्ग महाग्रन्थवाचक पण्डित, अले नेपाःया भाषा थुवाः। वसपोलयात शासन धज धम्माचार्य उपाधि वसपोल बर्माय् अध्ययन यायेत बिज्याःबलय् अध्ययन क्वचाय्काः अनिउपति छगू कथंयु युनिभर्सिटी थें, खेमाराम धइगु पति, बंकिउपति संस्था दु। व संस्थां ब्यूगु खः। वसपोलं अनिउपति उच्च बुद्ध शिक्षा अध्ययन याये क्वचाय्काः वसपोलयात प्राप्त जूगु खः। वसपोलं थुकथं उच्च बुद्ध शिक्षा अध्ययन याना बिज्याःबलय् अभिधर्म नं अध्ययन याना बिज्याःगु जुयाच्वन। अले थ्व अभिधर्म धइगु छु धकाः वसपोलं बांलाक थुइका बिज्यात। अले आः वसपोलपाखें न्यनातःगु कथं थ्व अभिधर्म धइगु त्रिपिटकय् स्वंगू ग्रन्थ दइ, सूत्र पिटक, विनय पिटक व अभिधर्म पिटक। उकी मध्ये दक्वसिबय् लिपांगु व दक्वसिबय् महत्त्वपूर्ण थुगु पिटक खः। थुकी चाहिँ झी मानव चित्त व, अले व चित्तय् गुकथं ह्यूपाः वइ, भिंगु ह्यूपाः, मभिंगु ह्यूपाः वये फु, उकियात चित्त, चेतसिक धाइगु जुयाच्वन। चित्त व चेतसिकयागु चाहिँ बांलाक व्याख्या यानातःगु जूगुलिं थुगु अभिधर्म प्रत्येक मानवयात चाहिँ जीवनय् महत्त्वपूर्ण धइगु वसपोलं थुइका बिज्यात। अय्जुयाः नेपाः लिहां बिज्यासांलिसे वसपोलं अभिधर्मयात झीगु मानव जीवनय् प्रत्यक्ष स्वापू दुगु जूगुलिं उकथं जनजनया नुगलय् स्वचाकेगु वसपोलं अभियान न्ह्याका बिज्याःगु खः। अय्जुयाः वसपोलं थःगु बुदिंया लसताय् तःदँ न्ह्यःनिसें थुकथं श्रद्धेय भन्तेपिं बिज्याकाः अभिधर्म पाठ ज्याझ्वः न्ह्याका वयाच्वना बिज्याःगु जुल। हजुर, स्वंगू पिटक मध्ये दकलय् महत्त्वपूर्ण कथं कयातःगु गु अभिधम्म पिटक खः, उकी चित्त व चेतसिकयात कयाः व्याख्या यानातःगु दु। थ्व धायेबलय् झीसं थज्याःगु महत्त्वपूर्ण चिजयात न्हय्न्हूया दुने झीसं उगु खँ सीके फइगु अवस्था दु कि मदु? अवश्य नं मदु। न्हय्न्हू ला थ्व गाः हे मखु। अथे खःसां नं संक्षिप्त रूपं जूसां मनूतय् नुगलय् अभिधर्म धइगु छु खः, अभिधर्मय् दुने व्याख्या जुयाच्वंगु पति चित्त छु खः, अले चित्तयात चाहिँ प्रभाव याइगु चेतसिक गुकथं हिला हिला वनी धइगु संक्षिप्तंसां कने फइ। थुकथं चाहिँ न्हय्न्हूया दुने संक्षिप्तं कने धुंकाः मनूतय्सं वाः चाय्कल धकाः धाःसा थःथम्हं तुं अध्ययन यायेमाःगु विषय खः। अध्ययन यायेत चाहिँ प्रेरणा अवश्य दइ। हजुर, थुकथं धायेबलय् दँय्दसं थुगु ज्याझ्वः न्ह्यानाच्वंगु दु, अले थुगु ज्याझ्वःकथं मनूतय्सं ब्वति नं कयाच्वंगु दु। उकियात अभिप्रेरित जुयाः बिहारय् अझ थुगु ज्या सय्के वा थुगु धम्म सय्के धयाः वःपिं मनूत नं गुलि तक खने दु? थ्व छवाःयंक जुइगु अभिधर्म पाठय् ला म्वः म्वः मनूतय् दु। धर्मकीर्ति बिहारया धम्म हलय् लगभग 400 ति मनू न्ह्यः कातुकाक्क फ्यतुइगु खःसा, व धुंकाः हाकनं महानगरपालिकां धर्मकीर्ति बिहारया भवन विस्तार याये धुंकाः लगभग 600 ति मनू कातुकाक्क च्वनेछिंगु धर्मकीर्ति बिहारया हल दु। अथे खःसां नं थुगु साप्ताहिक अभिधर्म पाठ जुइबलय् हलय् जक च्वनाः मगाः, पिने पिने स्वाने लबय् श्रीघः परिसरय् नं म्वः म्वः मनू खने दु। व छिकपिन्सं चाहिँ थीथी सञ्चार माध्यमय् नं स्वयादी फइ। अय्जुयाः चाहिँ यक्व हे मनूतय्सं थुगु ज्याझ्वःयात दुनुगलंनिसें यय्काच्वंगु सी दु। अले व लिपागु न्हय्न्हू थ्व गु खः चित्त चेतसिक बारे अथवा अभिधम्म बारे गु मनूतय्सं सय्केगु न्हय्न्हू ला पक्कां फइ हे मखु। व लिपा नं थुकियात अध्ययन यायेगु निंतिं धयाः उकथं इनाप याःपिं मनूत वइच्वंगु दु मदु वा थुकियात गुकथं कयाच्वंगु दु? अवश्य दु। थुकितं चाहिँ आः थ्व सालय् जक मखु, न्हापा न्हापा नं थथे अभिधर्म पाठ जुइ धुंकाः अभिधर्म विस्तृतं सीके दुसा ज्यू धइगु तःदँ न्ह्यःनिसें मनूतय्सं माग याना वइच्वंगु खः। अथे जुयाः धर्मकीर्ति बिहारय् वसपोल धम्मवती गुरुमामं हे 2055 सालय् थ्व हे अभिधर्मयात भचा विस्तृतं कनेमाल धकाः लच्छि तक वसपोलं चाहिँ थःम्हं च्वइगु अभिधर्म भाग 1 व भाग 2 सफूया लिधंसाय् चाहिँ लच्छि तक चाहिँ बांलाक न्हि लगभग 1.5 घण्टा कक्षा कयाबिज्याःगु खः। उकिया प्रभावं चाहिँ अभिधर्म चाहिँ अझ आः च्वन्ह्यानाच्वंगु दु, मनूतय्सं चाहिँ यक्व थुइकाच्वंगु दु। अथे नकतिनि छिसं धयादी थें आः नं अभिधर्म बांलाक थुइकेमाल धकाः यक्व हे माग वइच्वंगु दु। अथे जुयाः उगु इलय् 55 सालय् वसपोल श्रद्धेय धम्मवती गुरुमां नं कनाबिज्याःगु लच्छियंकया अभिधर्म व्याख्याया झीके भिडियो रेकर्ड दु। अले इलय् ब्यलय् व भिडियो रेकर्ड क्यनाः अभिधर्म विषयलय् छलफल यानाः थवं थवय् नुगलय् थुइकेगु कुतः नं यक्व हे जुयाच्वंगु जुल। हजुर, थुकथं धायेबलय् थुगु अभिधम्म पाठ यायेगु ज्या खः, व छगू रिफ्रेश याये थें नं खःसा, यदि विस्तृत रूपमा माल धकाः धाःसा उकियात हाकनं ज्याझ्वः न्ह्याके फइगु अवस्था नं दु। अवश्य खः। अले वसपोल धम्मवती गुरुमां नं थन धर्मकीर्ति विहारय् झाइच्वनादीपिं दुजःपिन्त अथवा चाहिँ दुजः मखुसां नं रुचि तयाः धर्मकीर्ति विहारय् झाइपिं आपालं उपासक उपासिकापिन्त कने धुंकूगु जूगुलिं थौंकन्हय् अभिधर्मया ज्ञाता कथं धर्मकीर्ति विहारया छुं छुं सदस्यपिं नं पिलु वइच्वंगु झीसं स्यू। उकी मध्ये नां कयाः धायेमाल धाःसा डाक्टर रिना बन्या तुलाधरजु नं खः। वय्कलं नं अभिधर्मया विषयलय् चाहिँ धर्मकीर्ति बौद्ध अध्ययन गोष्ठी तःक्वमछि कक्षा कयादी। छिं धयादी थें चाहिँ अभिधर्मया बारे यक्व सय्के सीके माःसा वय्कलं नं यक्व ज्या यानाच्वनादीगु दु। अथे हे चाहिँ थौंकन्हय् वय्कलं छगू कथं धारावाहिक रूपं बोधि टेलिभिजनय् अभिधर्मया विषयलय् चाहिँ स्यनेकने यानाच्वनादीगु झीसं स्यू। हजुर। निश्चित रूपं झीसं बौद्ध शिक्षाया झ्वलय् धायेगु खःसा थुगु स्वंगू पिटक मध्ये नं महत्त्वपूर्ण अभिधम्म पिटक जुल। उकियात कयाः छुं छुं कायेगु ह्वःताः चूलानाच्वंगु दु। थुकियात झीसं त्वःफिके नं मज्यू, थ्व सकसिनं बिचाः यायेमाःगु नं खः। थ्व हे झ्वलय् अन थीथी विहारं व झाया बिज्याःपिं धयाः धायेमाल, भन्तेत नं बिज्यानाच्वंगु दु। वसपोलपिन्सं धर्मदेशना यानाबिज्यानाच्वंगु दु। विशेष यानाः अथे याइबलय् अभिधम्म सम्बन्धी जक कयाः वसपोलं धर्मदेशना यानाबिज्याइ खः कि वा थीथी विषययात कयाः यानाच्वनी? थुगु झाःसं चाहिँ अभिधर्मया विषयस कयाः हे जक वसपोलपिन्सं धर्मदेशना यानाबिज्याइ। जिं चाहिँ छत्वाःचा खँ तँसा कथं धाये मास्ति वः। अभिधर्म दुने नं न्हय्गू कण्ड धकाः दु। उके मध्ये दकले न्हापांगु चाहिँ धम्मसंगिनी धाइ, व म्हिगः जुइ धुंकल। अले म्हिगः चाहिँ संघनायक श्रद्धेय बोधिसेन महास्थविरयात ब्वनातःगु खःसां स्वास्थ्यया कारणं वसपोल बिज्याये मफुत। अय्जुयाः चाहिँ म्हिगः अखिल नेपाल भिक्षु महासंघया नायः श्रद्धेय धम्मशोभन महास्थविर भन्ते नं थुगु धम्मसंगिनी विषयलय् प्रवचन नं बिया बिज्यात, पाठ नं याना बिज्यात, नापं मेमेपिं भन्तेपिं नं दु। अथे निगूगु कण्ड धइगु विभंग खः। थौं थ्व विषयलय् चाहिँ प्रवचन आः जुयाच्वंगु दु। बुद्ध विहारया प्रमुख श्रद्धेय कौण्डन्य महास्थविर भन्ते नं थ्व विषयलय् प्रवचन आः बियाच्वना बिज्याःगु जुल। अथे स्वंगूगु कण्ड धइगु धातुकथा दु। थुबलय् चाहिँ विश्व शान्ति विहारपाखें श्रद्धेय बोधिज्ञान महास्थविर बिज्याइ, वसपोलं हे थ्व विषयस प्रवचन नं बिया बिज्याइ, अले मेपिं भन्तेपिं सहित पाठ याना बिज्याइ। अथे प्यंगूगु कण्ड पुग्गल पञ्ञत्ति, थ्व दिं खुन्हु श्रद्धेय धर्ममूर्ति महास्थविर भन्ते बिज्याइ। अथे न्यागूगु कथावत्थु, थ्व दिं खुन्हु श्रद्धेय सयादो उ सुजनपिय भन्ते बिज्याइ, वसपोल चाहिँ बर्मायाम्ह भन्ते खःसां नं थन नेपाः च्वनाच्वना बिज्याःगु यक्व दत। अथे खुगूगु कण्ड यमक, थुगु दिं खुन्हु विश्व शान्ति विहारया हे निग्रोध महास्थविर भन्ते बिज्याइ। अथे न्हय्‌गूगु कण्ड खः पट्ठान, थुगु दिं खुन्हु श्रद्धेय पञ्ञासार महास्थविर भन्ते बिज्याइ। अले थुगु न्हय्‌गूगु कण्ड खुन्हु चाहिँ अभिधर्म पाठ चाहिँ क्वचाइसां नं थुगु साप्ताहिक अभिधर्म पाठया क्वचाय्‌केगु दिं धकाः च्यान्हूगु दिं तयातःगु दु। थुगु च्यान्हूगु दिं खुन्हु चाहिँ श्रद्धेय भन्तेपिं गुरुमांपिं बाहेक उगु दिं खुन्हु वज्रयान गुरुजुपिं व महायान लामा गुरुजुपिं नं थन धर्मकीर्ति विहारय् बिज्याकीगु ग्वसाः दु। उगु दिं खुन्हु वज्रयानया पाठ व महायानया पाठ नं जुइ। थ्व नं जिं जानकारी बिया। हजुर, धायेबलय् अभिधम्म गु पाठयागु ज्या जुइगु, उकिया अन्तिम दिनस वज्रयान व महायानपाखें नं पाठ याकेगु वा धर्म देशना याकेगु ज्या जूगु दु। थ्व हे झ्वलय् धायेगु खःसा आः तकया स्वयेगु खःसा म्हिगःनिसें सुरु जूगु जुल। अभिधम्म गु अन पाठ ब्वनेगु ज्या जूगु दु, उके ब्वति कायेत उपासक उपासिकापिं झायाच्वनादीगु दु। थ्व हे झ्वलय् अन झायादीपिं उपासक उपासिकात गन गन वयाच्वंगु दु? विशेष यानाः धाःसा येँयापिं जक खः कि वा पिनेपिं गन गुकथं अन ब्वति कयाच्वंगु खनेदु? विशेष यानाः थन झाइपिं उपासक उपासिकापिं थ्व येँ व येँया जःखः खः। उया अलावा चाहिँ यलं ख्वपं थुके धमाथुपाखे थाय् थासं नं दु। विशेष यानाः चाहिँ येँ नं हे खः। अले थन झाये मफु जूगुलिं पिने पिने च्वंपिं, तापाक च्वंपिं, थ्व उपासक उपासिकापिन्सं नं थुगु धर्म श्रवण याये फयेमा धकाः लकडाउनया इलंनिसें धर्मकीर्ति विहारं चाहिँ थःगु हे फेसबुकपाखें प्रत्यक्ष प्रसारण यानाच्वंगु दु। अय्‌जुयाः चाहिँ थन झायाः थुगु धर्म श्रवण यानादीपिं उपासक उपासिकापिं जक मखु, देश विदेशय् च्वनाः नं थुगु धर्मकीर्ति विहारया गतिविधि प्रत्यक्ष प्रसारणय् स्वयाच्वनादीपिं आपालं आपाः दु का। हजुर। अन्तय् न्यनामि भाजु मय्‌जुपिन्त थुगु अभिधम्म पाठ गु जुयाच्वंगु खः, उकिया सम्बन्धय् मचाः मगाःगु छुं धायेमाःगु दुसा छुं धयादी? जि अभिधर्मया ज्ञाता ला मखु, अथे खःसां नं गुरुमांपिंपाखें न्यनातयागु कथं यदि अभिधर्म थुल धकाः धाःसा थःम्हं थःगु जीवन थुल। जीवनय् वःगु दुःखयात थुइके फइ। संसार अनित्य धयागु नं झीसं अभिधर्म थुल धकाः धाःसा थुइके फइ। अथे जुयाः चाहिँ न्यनाच्वनादीपिं न्यंमि भाजु मय्‌जुपिन्त जिं थुलि हे इनाप याये कि छलपोल छिकपिन्सं नं धर्मकीर्ति विहारय् झायाः अथवा नजिकको विहारय् झायाः अभिधर्म विषयलय् सीकादिसँ, अध्ययन यानादिसँ, अले थःगु जीवन सरल रूपं न्ह्याकादिसँ धयागु जिं इनाप यानाच्वना। हजुर, यक्व यक्व सुभाय् दु, थःगु मूवंगु ई बियादीगुलिं। जुजुमानजु, दकलय् लिपा छत्वाःचा खँ धायेमास्ति वः। हजुर। वसपोल श्रद्धेय धम्मवती गुरुमां गुम्हस्यां 90 दँ बुदिं हनाच्वना बिज्यात। वसपोल जिं नं थः जीवनया गुरु भाःपियातयागु दु। अथे जुयाः वसपोल श्रद्धेय धम्मवती गुरुमांया बुदिंया लसताय् वसपोलया ताःआयु, सुस्वास्थ्य व निरोगया कामना यासें वसपोलयात आपालं आपाः भिन्तुना देछासें वसपोलयात कोटि कोटि वन्दना यानाच्वना। हजुर, यक्व यक्व सुभाय् दु, थःगु मूवंगु ई बियादीगुलिं। हस्, सुभाय्। हजुर, न्यनामि भाजु मय्‌जुपिं, नकतिनि थन खँल्हाबल्हा यानागु खः धर्मकीर्ति विहार संरक्षण कोषया सह कोषाध्यक्ष अरुण सिद्धि तुलाधरलिसे। निश्चित रूपं श्रद्धेय धम्मवती गुरुमां 90 दँ क्यंगु लसताय् बौद्ध धर्मया महत्व जाःगु ग्रन्थ अभिधम्म पाठयागु ज्या न्ह्यानाच्वंगु दु धर्मकीर्ति विहारय्। थुगु गु ज्याझ्वः खः, वपाखें यदि झीसं सय्‌का काल धकाः धाःसा, विशेष यानाः चित्त व चेतसिकयात झीसं थुइका काल धकाः धाःसा, झीगु मूवंगु जीवनयात गुकथं न्ह्याके फइ धइगु कथं नं झीसं पाठ सय्‌का काये फइगु खः। थज्याःगु ज्याझ्वः दँय्‌दसं न्ह्यानाच्वंगु दु। धम्मवती गुरुमांया बुदिं लसताय् थुगुसी नं थुगु ज्याझ्वः न्ह्यानाच्वंगु दु। म्हिगःनिसें न्ह्याःगु दुसा न्हय्‌न्हु तक थुगु ज्याझ्वः न्ह्याइगु खः। नापं थुगु ज्याझ्वः सम्बन्धी यदि छिं सय्‌का सीका काये माःगु खःसा, झीसं फेसबुकपाखें नं सय्‌का काये फइ धकाः वय्‌कलं अर्थात् अरुण सिद्धि तुलाधरं धयादीगु दु। नापं थुगु ज्याझ्वलय् ब्वति कयादीगुलिं वय्‌कःयात यक्व यक्व सुभाय् देछासें थुगु खँल्हाबल्हाया नाप नापं थौंया नेपाल मण्डलया सकतां ज्याझ्वः थुलि हे, मेगु ज्याझ्वः पलख लिपा ज्वना वयेगु हे जुइ।